ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱨᱟᱡᱮᱥ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱚᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱟᱞ ᱭᱩᱴᱩᱵ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ ᱞᱳᱠᱟᱞ ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱯᱷᱤᱞᱦᱟᱞ ᱫᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ, ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱯᱮ, ᱵᱟᱭᱤᱠ ᱨᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ ᱯᱷᱤᱞᱦᱟᱞ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮᱱᱟᱜ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱠᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱤᱨᱤᱰᱤ ᱰᱩᱢᱨᱤ ᱡᱮ ᱨᱳᱰ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮ, ᱛᱚ, ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱱᱟᱜ ᱯᱷᱤᱨ ᱵᱷᱤ ᱰᱮᱞᱤ ᱨᱩᱴᱤᱱ ᱨᱮ ᱟᱜᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱨᱳᱰ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱦᱟᱢᱮᱥᱟ ᱜᱤᱨᱤᱰᱤ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱨᱟᱸᱪᱤ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱳᱰ ᱨᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱵᱷᱤ ᱫᱮᱣᱜᱷᱚᱨ, ᱜᱤᱨᱤᱰᱤ ᱟᱨ ᱨᱟᱸᱪᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ, ᱨᱟᱢᱜᱚᱲ ᱪᱟᱞᱟᱜ, ᱦᱟᱡᱟᱨᱤᱵᱟᱜᱽ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱳᱰ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱮᱥᱴ ᱨᱳᱰ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱨᱳᱰ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱳᱰ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱱᱟᱜ ᱢᱳᱲ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱢᱳᱲ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱟᱱᱛᱷᱟᱞ ᱢᱳᱲ᱾ ᱛᱚ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱱᱛᱷᱟᱞ ᱢᱳᱲ ᱤᱧ ᱩᱫᱩᱜ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱷᱤᱭᱩᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮ ᱵᱟᱫ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱠᱩᱪ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱥᱯᱟᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱤᱭᱩᱥ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱮᱠ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱤᱭᱩᱥ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱞᱳᱜᱳ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱯᱟᱨᱠ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱟᱨᱚᱥᱱᱟᱛᱷ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱩᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱩᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱠᱤ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱱᱮ ᱵᱮᱠ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱧᱚᱜ ᱡᱟᱥᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱜᱮ᱾ ᱠᱷᱮᱨ ᱠᱚᱭ ᱱᱤ, ᱞᱟᱦᱟ ᱫᱤᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱤᱫᱤ ᱵᱚᱱᱟ ᱯᱟᱨᱚᱥᱱᱟᱛᱷ ᱛᱮᱜᱮ, ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱩᱫᱩᱜ ᱯᱮᱭᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱛᱚ ᱟᱡ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞᱤ ᱱᱚᱛᱮᱱᱟᱜ ᱤᱵᱷᱤᱱᱤᱝ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱳᱥᱚᱢ ᱫᱚ ᱠᱩᱪ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ ᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱥᱮ ᱟᱞᱮ ᱟᱛᱳ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱨᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱞᱟᱜᱽᱵᱷᱟᱜᱽ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ 500 ᱢᱤᱴᱟᱨ ᱵᱟᱫ ᱟᱞᱮ ᱟᱛᱳ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱠᱤ ᱞᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ ᱟᱯᱮᱧ ᱩᱫᱩᱜ ᱪᱩᱠᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ, ᱵᱚᱦᱩᱛ ᱵᱮᱴᱟᱨ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱟ ᱛᱮᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱪᱩᱠᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱯᱷᱤᱞᱦᱟᱞ ᱭᱟᱨ ᱤᱵᱷᱤᱱᱤᱝ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱵᱷᱤᱱᱤᱝ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱞᱟᱜᱽᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮ ᱳᱭ 5-6 ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ, 5-6 ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱳᱭ 5, 5:30 ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱠᱟᱨᱱᱟ ᱯᱟᱲᱮᱜᱟ ᱡᱤ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱴᱷᱮᱞᱟᱣ ᱤᱫᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱥᱴᱟᱨᱴ᱾ ᱳᱭᱥᱮ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱰᱟᱣᱩᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱟᱦᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱩᱲᱫᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱤᱫᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱠᱳᱥᱤᱥ ᱫᱟᱹᱧ, ᱴᱨᱟᱭ ᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱮ ᱵᱞᱚᱜᱤᱝ ᱵᱞᱚᱜᱤᱝ ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱫᱟᱞ ᱫᱟᱞ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱢᱟᱥᱮ ᱫᱟᱞ ᱫᱟᱞ ᱫᱟᱞ᱾ ᱫᱟᱞ ᱠᱮᱫᱤᱧᱟ, ᱫᱟᱞ ᱠᱮᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱩᱱᱤ, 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 ᱩᱱᱤ᱾ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱪᱟᱸᱫᱟ ᱢᱟᱢᱟ, ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱪᱟᱸᱫᱟ ᱢᱟᱢᱟ, ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱪᱟᱸᱫᱟ ᱢᱟᱢᱟ, ᱪᱟᱸᱫᱟ ᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱦᱟᱹᱱᱤ, ᱦᱟᱹᱱᱤ᱾ ᱪᱟᱸᱫᱟ ᱢᱟᱢᱟ, ᱦᱟᱹᱱᱤ, ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱪᱟᱸᱫᱟ ᱢᱟᱢᱟ, ᱪᱟᱸᱫᱟ ᱢᱟᱢᱟ ᱧᱮᱞᱮᱢ ᱥᱮ᱾ ᱪᱟᱸᱫᱟ ᱢᱟᱢᱟ ᱧᱮᱞ᱾ ᱦᱟᱛᱮ᱾ ᱵᱟᱥ, ᱵᱟᱥ᱾ ᱳᱭ᱾ ᱵᱟᱭ ᱦᱚᱨᱚᱜᱟ, ᱵᱟᱭ ᱦᱚᱨᱚᱜᱟ, ᱵᱟᱭ ᱦᱚᱨᱚᱜᱟ᱾ ᱫᱮ ᱛᱩᱠᱟ, ᱛᱩᱠᱟ, ᱫᱮ᱾ ᱵᱟᱭ ᱦᱚᱨᱚᱜᱟ, ᱵᱟᱭ ᱦᱚᱨᱚᱜᱟ᱾ ᱴᱷᱟᱱᱰᱟ ᱵᱮᱴᱟ, ᱴᱷᱟᱱᱰᱟ᱾ ᱥᱟᱵ, ᱥᱟᱵ᱾ ᱴᱷᱟᱱᱰᱟ ᱵᱮᱴᱟ, ᱴᱷᱟᱱᱰᱟ, ᱴᱷᱟᱱᱰᱟ᱾ ᱴᱷᱟᱱᱰᱟ ᱵᱮᱴᱟ, ᱴᱷᱟᱱᱰᱟ, ᱴᱷᱟᱱᱰᱟ᱾ ᱮᱭ, ᱯᱷᱮᱸᱠᱚ ᱢᱟᱛ, ᱯᱷᱮᱸᱠᱚ ᱢᱟᱛ᱾ ᱵᱟᱠᱚ ᱜᱤᱰᱤᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱹᱱᱤ᱾ ᱦᱟᱹᱱᱤ᱾ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱟᱹᱞᱩᱭ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ? ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱟᱹᱞᱩᱭ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ? ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱚᱠᱟᱨᱮ? ᱯᱚᱱᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱨᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱯᱚᱱᱟ ᱛᱟᱠᱚ᱾ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ? ᱳᱭ ᱵᱟᱹᱵᱩ᱾ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱜᱩᱞ ᱫᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱱᱮ ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱟᱢ, ᱱᱮ ᱛᱚᱵᱮ ᱡᱚᱢ ᱱᱮ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱫᱤᱠ ᱛᱮ ᱟᱞᱚ ᱵᱟᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱮᱴᱟ?